Yo, nhämirri bukmak yolŋu, nhuma ga ŋäma Yolŋu Radio News. Yo, bukmak, dhuwal napurr ga sharing COVID-puy dhäwu gäthuraŋuy. Bilin napurr gan dhuwal bäki masktja inside märr wiyin'na, yurr gäthurnydja Monday, March 7th, government-thuny waŋan napurr dhu ga yapraman napurruŋ mask. Manymaknha dhiyaŋuny bala nhe dhu shops-lil gärri maskmiriw. Ga manymak wiripuny nhe dhu school-lil marrtji maskmiriw. Napurruŋun dhiyaŋuny bala choice. Napurr dhu bäki mask ŋunhi napurr ga djälmirrirr. Yurr ŋunhi ḏäl rom ŋunhiŋuwuy bäkipuy maskpuy bilin dhawar'yurra. Wäŋa mala dhika ḻurrkun' yäku high risk places. Nhakun watjpil, wo clinic, aged care, ga disability care, wo prison. Dhuwandja mala wäŋaŋur nhuma dhu bäki mask. Ga wiripuny airport-ŋur, ga biḻayinŋur nhuma dhu bäki mask. Yurr wiripuŋurnydja mala wäŋaŋur nhuma dhu manymak yapram nhumalaŋ mask ŋunhi nhuma djäl. Bukmak ŋunha Big Rivers region-ŋur bäki dhu mask. The Big Rivers region-dja ŋunha around Katherine, beŋur Timber Creek, bala balan ga Borroloola-lil ga Robinson River-lil. Manymak ŋayi, ŋay dhu smile nhuŋuny bulu nhäma. Yurr, please, bukmak, baḏak djäka nhumalaŋguwuy nhuma ga family-w nhuŋu. Ŋunhi nhe ga questions ŋayatham, wo dhäwu dhiyakuwuy COVID-puy, ŋunhi nhe ga djälmirrirr napurr dhu waŋa dhuwal Yolŋu Radio-kurr, please, lakaraŋ nhuŋu ideas. Ring up napurruŋ dhipal nambalil 8984 4174. Ga bulu ŋarra dhu gam' repeat, 8984 4174. Wo maḻŋ'maraŋ napurruny Facebook-ŋur. Ga yo, thank you. Yo, thank you nhumalaŋgu buthuru-witjundaw dhambal Yolŋu Radio-li.